Moro meda khoen da, moro meda khoen da. Tita ge Biancas ge kutsakin hâba. Nē ǁgoaga di ge nē di ge ra mî kayao. Tsamskiuka. Nētsēs ge nē no xūn da koba mîsa. O da xūna koba mî, o di ge tsî ra mî ngoro gu tsî ra mî gu tsî ra ngasara gu. Tlauna tlamna gebruik man ge ra tlauna tlamna ra gebruik na ra mî. O di ge tita timung taba xu ngu tsî di ra koko tsî di ra xūna. Ko tsoba xu timung taba xūna titra bi. Khoe waita e han in kring bai dip mâ hâ. No sits ga satsa tlauna tlamka as ga kwaka bayo, o sats ge ra a. Sits ga ap mayo tai tino khoen nî mî ngoroba. Khoe wai tai khang i keng bai khoe dip mâ hâ. O da mut nî khuka nî mîgu sa. Khabasa e. Rehma xawe. Khoe wai tai khang i keng bai dip mâ hâ. O da no nî mîgu tsî nî ngasara gu. Tsî ge no we khang am tsî no we khang keng xu mara kuri kuri di. Nē man a kanan a kaun ge ge a, tsî ap man hâ. Tsî nan an tayam tsî ap mâ hâ sa. O a kai. Kai yau ka khoen ge. Kamai ma tsî ap mâ hâ. Kai khoen tati. Tsî khoe wai nî tsî tsēs am si nî sin ǃereambasen se xūn ge. Kaise di ge ra khoen ngaku tsî ra mî ngaku. Viau da mî ma as kwen di, xawe xu khoena. Indi kiese gu ge. Tsēs am sen nî tsî ǁîna nî sin ǃereambasen sen nî xūn ge. ǃGâi tsēs.